ناوم جاسم محمد غلام. لە ئەسڵە خەڵک مەلا عەزیزی من. هامە ناوی کارە یە 34 ساڵە، ئەرا 35. واللە لە سەف یەک متوسط یەک ساڵ ساقط بیم. دووم ساڵ هم ساقط بیم، دی لە دوای واز ئاوردم. دی لە وەختە تایسەی کارەکە. واللە ئیمە تەرحیل کراینە ئەرا سامەڕا. لەولا دی منێ کاسبی کردیای من. چمەوە وەل ئەستایەگە لەولا. دی فێرکار بیم ئی کارە. واللە من فیتەرم. فیتەر کار گێر، محرک، ئەکسل، برێک، کلێچ. ئەی اختصاص فیتەرە. اختصاصم گاز و بنزینە. لە گاز کار کەم و لە بنزینش کار کەم. فرە فیتەر هەس اختصاص کار کەیگەن. بەس من دی مدەگەم دریژ بی. تقریبا دەور 20 ساڵ لەوا لە ئینان کار کردم. لە گاز. دی بنزینش هاتە ملیەسی دی، یعنی الحمدلله لە گاز و بنزین کار کەم. ئەیوە فیتپەم دی طبعا سیارە حدیثەکان هانە و تانکیەکە. وە قەدیمەکانی، قەدیمەکان 10 ساڵ کار کردیە، 15 ساڵ کار کردیە. بەس ئیسەی حدیثەکان هانە ناو تانکیەکە. یعنی بنزین گەن بکەتی، ئەحسن فیتپەم بخەبانی تا دوو مانگ نیەوەگرت، مانگ نیەوەگرت، ئەگە بنزین گەن بکەیت. خۆی من لە وەختێک لە ئی کارە کەم، یعنی زانم سیارە ئەلا گەرم بکەی، خۆی غەڵەتەوە پی وەسەر درە بکەی. ئیسە حالیەن خۆبەڕا ئیشین هیچ یەبانی بخەیدە کار، یعنی ئوگو بەڵۆهی بچیتن. تەئسیری نیە. بەس وە ڕای من ئەلا سیارە گەرم بکەیگەن، دی تا جوانتر ڕێ بکەی. برێک هەس فەرەگەی دسکات خلاص کەی، بنزات خلاص کەی مەسەلەن. بەس مەهر عیبی لەبان لە نایب و الحمد لله لەبان من عەسی نیەودن. واللە بالنسبە لە خانەقین غەرازی نیە، کەم هەس. ئیستەی مەکینە کردمەوە تەشفیدی بکەم. ڕایمەڕ نیە لەیلا. یەکە تەکسی گرمەوە 30 هەزار، ئەرا کەلار کلی کردمە، چیە لەولا ڕایمەڕ دایە، وە تەلەفۆن بازی ئەلوا بکە و لوا بکە وەگەرد ئەبو ڕایمەڕە و پارە دانەسە پێ و هاوردەسەوەی سەلی لە قەپاتەکەی. واللە بالنسبە ئەرا گێر ئۆتۆماتیک بایە فلتەر بەدل بکەی، ڕوین بەدل بکەی. و بالنسبە ئەرا گێر عادی، نا. بەس مقەید کلێچ و ملێچ بتاگەر. یعنی کلێچ قاین نزم نەومە وە زوور گێرەگەی بارە خەراو بکەیگەن. واللهی ئا تەحویر کەی من بەس نا، یعنی فرە. ئاخر یعنی حدیثەکان هەس تەقابل تەحویر فرە نیەکە یعنی. وە قەدیمەگان یە گشت کار کردیان، قەدیمەگان زەمان سەدام غەراز نەوێ. ئیسە غەراز متوەفرە. بالنسبە لە محرک شی ضروری ڕوین دائما متابعە بکەی. فترە فرە لەبان نەچوو بسزیەگە. و دائما وەختە ڕوین بەدل کەی، فلتەر شوتەگە هەوا، هەوای بێگن. یعنی ئی فلتەر ئەگەر خوەڵ بکیشێ، خوەڵەگە شوەرە بان پستمەگان، ڕنگات و ماڕنگات خەراو کەیگن. فە عمر مەکینە کڵەو کەیلەوە. واللە خۆی ئاخر ڕایمەڕەگە مشکلەت. من یەک ڕوژ کەمەوەی، کلی کەمە ڕایمەڕ، ڕایمەڕ و شوردن یەک ڕوژە. و بەسانەگەی تقریبا یەک ڕوژ خلاص بوود. یعنی سێ ڕوژ کیشێ. تەشفید کامل هەیە. ئەرا محل زەحمەتە محل بیلمە جیەو. بەس دی ئەگەر کارەگەی ضروری بود و عائلە وەلی بود مەگەر و سیارەگەی مەسەلەن کار وە پیاتێ کرێنەگە زەحمەتە هەڵی بگرێ. دی مەجبووریم بچیمن. بەس ئەلە سەح خۆی بای گەرای لا. یعنی بچی لە شارع وەکی محل کار نیە. واللهی فرە شاگرد داشتم. بەس دی کەمەکەم ئەمڕۆ زەمەن واستێرن. ئیسە حالیەن سێ کوڕ دێرم، یەکی هاوەلمە مستەمر، لە ئەین کلیە خلاص کرد، وەرا خۆی نیشتە ماڵ، وەگەرمە کار کەی. و دوان تر دێرم هانە مەدرسە، وەخت عطلە بوون تێنەرە وەلمە. واللە ئیش نەبی سەناعە قەدیمەگە. ئیمە ئەوەل ما هاتمە ئەرا خانەقین، هاتم محل ئیجار بکەم، لە ناو خانەقین داوای ئیجار 400 هەزار کردن. فە 400 هەزار بالنسبە لە ئیمە فرەس و تازە هاتیمە. فە ئی محلەیلە هین حکومەتن. لە مەزایدە ئی محلە بردم ئەرا خۆم. بەس ساڵانە ئیجار دەین. واللە گشتی متوفر نیە، وە دروش نەبیت. بەس یعنی چەنەقەت کارێ خۆم مەوجودە و وەگەرش حاجێ لە بڕگی لە ئیمان عاصی بی، هاوسا هەست لەلی بێمن مەتەلەن. محرک 2000 و سۆناتا 2012. ئێ زەنجیرە. ئێ کامشەفتەگانە. وەزیفەت مەکینە گردەگە کامشەفتان گردانو. ئێ ضاغطە، ئێ زەنجیرە. ئێش نەبی مخەدە، زەنجیرەگە لەبانێ کار کێ. ئێش مخەدەس، ئێش نەبی ضاغطە. مخەدەگە دەڵک دێ زەنجیرەگە تنەو کێ. ئەجزا محرک فرە هانە، بە ها لە ناو، بستم ها لە ناو، کرنک ها لە ناوێ. و یە کامشەفتاتە. دی بەعزی دەمە بی دی لە کار خۆمە دی زانم دەنگە ها کام لا بالضبط. پستم ها ناوێ، لە قەی پستمەگانەو ڕنگات هەس. ڕنگات کاری هێرا إن صرف و ما صرف روینەگە. وەلفات ها لە ناوێ، وەلفاتین کەوەر. وەلفات هەم وەزیفەت وەگەرد پستمە دەور دێرگن. حەبس وەکم کەێ و کامشەفتەگان لە بانی کار کەنەوە. هەر یەک وەزیفەی خۆی دەرێ. ئەیە تەشفیت کامل کردیمنێ. پستم شکانی. کردینەوەی، سەرەدەرێ کنارە لە ناوی بی، ڕایمە ڕێ دایمە. ئەی محرک هەڵسیا، بەدەلی کردم ئەو ڕوژە. محرک کاملی هاورد خسمە بانەو و ئەبو سیارەگە ئەرە میشتە جیەو. ئەی قەباق تامی کەسی ئەو محرکەسە. ئەی کەوەرە. ئێش قەباق وەڵفاتین ئەو محرکەسە. ئەیە کەوەرەسە، ئەیە وەڵفاتە. ئەیە وەڵفاتە و ئەیە شنە بچعوب. ئەیە وەڵفەگانی لێ دیمە. قەدیم، سیارە قەدیمەگان یەک دو وەڵف دێریگن. دووان، چوار، شەش، هەشت وەڵف. ئیسە حەدیث نە، کردنەسێ هەر خانەی چوار، تا عەزمی فرەترە بودن. والله خەریکن قەرار کە کەمە کەمە دی دێن، سیارە نەمەن لە بازاڕێ. تێن، کەم کەم تێن. والله ئەوە بکرێ و بمان کرێ، ئەوەش نەکرێ، بایە بچوو بینە بکەیگن لای وکەلا، لە بەغداد، لەیلا لەولا. بەس خۆی سیارە کەم تێگەنی، سیارە قەدیمەگان. والله قەدیمەگان کەمێ وە قوەتر بین. منیش ببیت، یعنی، وەلفاتی کەمتر بی. استهلاکی، یعنی، وەسولە نێ. بەس وەک یانە نین، حەدیثەگان سریعترن، ئەوانە کەمێ سرعەگەیان وەک یانە نیە. والله فرەترین عطل حالیا فیتپەم، نەوزڵات پیس بودن. لئن ئی بانزینەما پیسە، شارع مارع، بانزینخانە ازدحام، مردم نیشونە. فرەگە یەسێ، نەوزڵات وسنێ و فیتپەم وسنێ. من ناو محمد جاسمە. ئەیە تەقریبەن 16 ساڵە هەمە وەل باوگمە. خۆم عمرم 24 ساڵە، یعنی عمرم 10 ساڵ بی، تا ئیسە کار کەم. من کولیە ریاضە تەواو کردم لە خانەقین. وەخت خوەی ناوم دەرچی لە بەغداد، لە زەعفەرانی، بەس وەخت داعش بی. بەس ظروفە خۆ زانی ساعەد نەکرد. و دی ناوم لێرە تەقدیم کردم، ناوم هاتەو لێرە، لە کولیە تەربیە ریاضە لە خانەقین دەوام کردم. نا، تعیین ئەکۆ. ئەی سێ ساڵە تەخەڕج کردمان، 2018 بی، تا ئیسە تعیین نیە. تەقدیمیش کردم ئەرا محاضرین، محاضرین ئەی وەجبە تازەگە، تا ئیسە، یعنی، شەرمەنوێ جاری. من هەم بچیم، هەم مساعدەی کەم، هەم لەلی فێر بووم، هەم مهنێگە، وەزای وتیمە بی تعیین نیە. دی هەم کارەگە فێر بیم، هەم ڕزقێگە، هەم مساعدە وەل باوگمە، هەم پشتی گرم، هەم فێرم کەن. والله براگانم دیرم، هانە مەدرسە جارێ. حالیەن ئیسە دەوام کریاسەو، هانە دەوام. بەس وەختە عوتڵە، رووژ عوتڵە بود. مەدارسیان بچو بشم ساڵە خلاص بود، اینجا تێریمنیان. تێن مساعدەم کەن خاص. یعنی ئیسە حالیەن بەس من و باوگمیم. فرە جار هەس کار تێت، کارەگە زەحمەت، یعنی بچو بشی فرەو بود. سێ چوار سیارە باد، بودە قەڵەباڵغ لە بان سەرمان، کەمێ سرە. ئەوە زیوتر هاتیە، ئەوە جا مەشی کەیمن. و دوای ئەوە ئینجا کەمێن ئەوە کەیتریان بشیم. وەختە ئەم براگانیش وەلمە بود خاسترە، یعنی مساعدە، کارەکە زیوتر خلاص بود. یعنی تشتی بتوام چن، کلیان کەم، ئەرەم تێرنێ، مساعدەم کەن لە بان کار. والله 16 ساڵە ئەمە وەلیاو. فرە تشیش زانم و چی بشیم تقریبا ئوستایگم. بەس ئەوەیش نەزانمێ چم سوال لەلی کەم، شو بێ ئەی چوینە، ئەی چە کاری چەس، ئەلوا لەلی فێر بووم. وەڵایی فرە تش کەم، حتی محرکش تەشفیت کەم. و بەس، یانی چی بشم بستم دابگرم، ئەی کارێ نە، ها لێ باوگم بەس. بەس کە محرک خۆم تەنیا واز کەم، خۆم تەنیا بەسم. گێڕ ها خۆم تەنیا بەسم و واز کەم. دی یانی ئەڵامە بەشم مساعدە وەنما بکە، بەس هەڵ بگرم ئەرە قۆرسایی، بەس ئەرە یە. خوەی هات و وتە پیمان کلێچەکەم تەواو نییە، دەنگی هاتی. وەختە هات تمشای کردم، فەحسی کردم ئەرە، سێر کردم بۆڕین کلێچەی ئاسیاد. ئەیە کارەکە چەس، وەختە پا نەیدە کلێچ، چ لەبان عەینەکە، لەبان عەینەکە دووس کرد تا کلێچ تەبدیلی بکەیت. دەنگانە و بەڕوونەکەی، سە گێڕەی کردمەوە ئەرەی تا ئەرەی تەبدیلی بکەیم. و لە شەوکی، عەفوەن، دوێکە کردمەوەی، دوێکە کردمەوەی، دی ئیوارە کردمەوەی تا مەغرب بەس کردمەوەی، دی بیە شەو نەڕەسیم تەواوی بکەم. سەر شەوکی هاتم ئمڕۆ، ئەرەی کردمەوەی، بەڕوونەکە چی لەبانی هاورد ئەرا، سە ئەرەی بەسامێ. ئیسە تەقریبەن چنەوە عامی بەسیطێ مایە تەواوی بکەم ئەرەی. تا ئنجا ئیسە کاری تر هەم گێرە تک دیرم. ئەوەش هەم گێرەی خراوە، وتم ئنجا فەحسی کردم ئەرەی، سنیە کلێچەی خراوە، ئەوە تەبدیل ناکات. سە تەواو بکەم ئنجا ئەوە بارمە بان چاڵەکەی جاتر ئەوەش ئەرەی واز بکەم. ئەش تەقریبەن هەم کار 4 ساعەتی دیرێت. بکەم تا نیمەڕۆ. نیمەڕۆ هەمون چیمە نانی ئیسراحەت بکەیم، ئەرێ نان خوەیم و تێمنە و ئەرێ بەسمە ئینشاڵڵا. وەڵڵاهی لە زمسان ئەکتەر تشت، لەئەن هەر لەوە خوەی دێرێت، تاوسان زەحمەتی دێرێت، زمسانی دێرێت. لە تاوسان گەرمە، خۆ زانیت. گەرمە، یعنی، کار کەیت و عەرەقەت ڕێ کەت لە ژیر خوەر و زمسانیش نەمسە حالە، واران بود نیەتوانیت کار کەیت. واران دەدەری، سەردیە، شەوەکیان دەست نیەتوانیت بکەیتە ناو بەنزین لە سەردیەوە. وەڵڵاهی مواد حالیەن عەزاوە لەنام، هەر لەو زیویشەوە. مواد احتیاطی لە حەی صناعی قەدیمە، لێلا مەشاکل فرە دیریم. لەئەن مواد احتیاطەگەی کەمە. یە چی بەسیط بەسیط دیریم. من چی بشم تشت ضرورەی فیت پامە، ئەی کارەینە، ئەیانە بەس کە تشت کەم هەس. کل کەیم نەرە بازار. ئەگەر بازاریش نەبای کل کەیم نەرە کەلار. و جار هەس چدا بەغدادیش. لەئەن تشتێنی هەس لەلی نییە. خۆ زانین سیارە ئەنواع فرە هەس. تا هەس لەلی، لە بەغداد لە بینیدەوە. شەوەکیان لە 8:30 هەمینە دوکان تا 1 نیمەڕۆ. لە 1 نیمەڕۆ چیمنەوە، نان خوەیمن، لە ساعە 3 تێمنەوە. لە 3 تا مەغرب هەمینە ئیلە. و جار هەس مینیمن. چیمنە ماڵ نان تێرم لێلە خوەیمن. دی مینی تا شەو کارەکە تەواو کەیم. تا نیمەڕۆ، نیمەڕۆ کار نەیاشیم، ئێواران ئەگەر کەسی تەلیفۆنمان کرد تێمنە، ئەگەر کەسی تەلیفۆن نەکرد نایمنە. وەڵڵاهی کار سەعب، یعنی، هسە حالیەن سینیەگانە. یعنی، سینیەگان سە چی بشیم مادەگەی باغە زوو شکێت. وەک یابانی نییە، وەک کۆری نییە، کە ئەوانە کەمێ خاسترن. یابانیەگان سە چتە بڕغی و وێنەگانی ثابتە. یعنی، سە 10، 12، 14، ئەی یابانی و کۆری ثابتن. بەس سینیەگان سە گشتی بێسە 11، بێسە 9، بێسە 13. یعنی، بڕغیانیش محەیرە، ئەلەنکیە، کارەیان فرە زەحمەتە. سینیەگان و ئیرانیەگان عەزاوەرەمان. لەئەن گشتی باغە زوی شکێت. بەس یابانی و کۆری، یعنی، حالیەن لە بازار مەرغوبە. عەتەڵی کەمترە، یعنی، مەساریفی خاسترە و چشتی فرە گران نییە. حالیەن لە سیارە حەدیثەگانە. فرەگە گشتی بێسە حەساسات، بێسە کارەبایات. لویان سیارە قەدیمەگان لوانوی. چشتە کارەگانی بەسیط بی. سە سیارە حەدیثەگان گشتی وتیم جۆزاتە، یعنی، حەساسات، گشتی لەبان کارەبا کار کرد. گشتی سە حالیەن باید استعمال کمپیوتر بکەیت تا بخوەندەوەی جهازەگان، زانی عەتەڵەگە دەتە پی بالضبط. نا، ئیمە خاسی حەساسە یان خوی جهاز بچی. عەتەڵەگە دەتە پی لە جهازەگەش دە پیت، مثلا، فلان حساس خراوە. چی حساسەگە دەیمنە پی کەیمنە وێرە، شی بچی وەقتی تێرە دەرێ، ئەرێ بەسیمی. نا، حاسبە نەریم. ئێمە بەس ئەدەوات، یعنی، هن کارکردن دیرین، ئێمە وازکردن بەسانن ئەی کارێنە. نا، نا، خومان کەیمنەوە. چیم، ئەدا، مینە عەتەڵە کەیمە. دیمنەوە، دیم، یعنی، کارەکە سا لە خومان کەیمنە. ئەگەر زانسیم کارەکە وە پیمان نەکریا، کار کمپیوتر تواس کردی کەیمنە لەی جەماعەت دیرین کمپیوتر کار کەن، اختصاص خویانە. دەیمنە پی، شمی پی بەس زان عەتەڵەکە چەس، دەدەی کمپیوترەکە و تێردەرە لامان. و تێس ئینجا وشدە پیمان فلان تشت عەتەڵە. جای ما کەیمنەوەی، دەیمنە پی چت، لەبانی تێرێت نەفس خوی، وەرەی بەسیمی. اللهم، یعنی، چی بشیم، کار نیاشتیم. مثلا، کالا دەسم بود، نە، شمن بێ بلا و کرێن تێری دەرەمان تەلیفۆنە کەم. کرێن نەناسێت، تەلیفۆن بۆ کرێن کەم چی تێری دەرە، دوکان کیشی دێ، لێلا ئەرێ خاسی کەم. کار داشیم نێتون دەرچ. یعنی، خۆ زانین کارەگان عاڵەم، مثل ما یە کارە وەش کارە. بەس ئەگەر کار نیاشیم، قەیناکە مساعدە، چمە شوونی چم خاسی کەم. ئەگەریش بی کارەگەی درێژ بیت، مەجبورین خەبر کرێن کەم. کرێن تیەمنە دوکان لەیلا خاس کەیم.